Пиналъёсты визьнодан удысын тыршисьёс асьсэос ик вазиськизы кык кылолыкъя семинаръёс ортчытъяны курыса. Ватонэз ӧвӧл, гурт ёросъёсысь пиналъёс но ӟучомыны кутскемын. Ужпум тужгес но сюлмаськытэ нылпи садъёсысь визьнодасьёсты. Удмурт кылэз дышетонъя визь-кенеш чапак билингвалэн семинаръёсаз сёто. Кызьы кутскыны ужаны, мар бордысен кутсконо ужаны шуыса. Мон трос пол вал ини та семинаръёсын но, тӥни со бордысен дышетскыса, азьло ачид дышетскиськод кызьы, собере ини пиналъёслы пыӵатӥськод сое. Емышъёсыз тӥляд вань-а? Вань, милям емышъёсы вань. Мон поттӥ ини одӥг группа. Семинаре лыктэмъёслы вань малы дышетскыны. Туннэ билингва проект улсын удмурт нылпиос понна куать ёросъя ужъёс нуиськом. Соосты пумен ужазы кутыны кутско гуртъёсын пиналъёсты визьнодасьёс но. Секыт, шуом, материал но милям ичи. Материал но ичи. Ну, татчы тани лыктӥськом, адӟиськом, кыӵе материал можно асьмелы но лэсьтыны. Маке-маке басьтыны но быгатӥськом. Ну, туж трос выльзэ басьтӥськом асьмелы. Семинаръёсын эскерено юанъёс пӧлын валтӥсез — анай-атайёсын ужез нуон. Соосын визьнодасьёс одӥг кыткетын. Валэктыны быгатӥзы ке кыллэсь узыр луэмзэ но чеберзэ, пиналъёсты дышетон сюрессы вольытгес вӧлскоз. Анай-атайёсын ужан со туж бадӟым уж. Сое шонер радъяны кулэ, валаса радъяны кулэ, валаса вераны кулэ, мар со вообще кык кылолык, кыӵе солэн пайдалыкез нылпи понна, шуом, кызьы анай-атайлэсь, шуом, даже гражданский позицизэ воштыны. Билингва проектэз улонэ пыӵатӥсьёс оско, ужзэс ёросъёсын но радъяны быгатозы шуыса. Со понна луонлыкъёс утчалозы. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.